Sümi kivi püghenguno atsahami ishi pesü juni shiani. Kekhoto shi ishi dolo Western Sümi hohoqono akepesü association qo lau tsüpeu pa keu tsalo niye ishi pini shiani. Ino kümsü lakeu eno vetha lakeu kutolo ye Sümi Western kudau shana aghi shana mu Sümi hohoqo ye ghuthu ghuphi tsa, shiaye kütami no Sümi kotha letha ghi akuma kau shiakeqo tsa, Sümi shipthave akeu tsa, Sümi pithive akeu tsa, akumo lono Sümi kiji püsa keqo, eno shiaye dolo Sümi kiche kumqo lu masa keu, Sümi hapiye püghive agha ye tipaqo sükusho shi lu masa keu, tipaqo tsana akhoto shighi mlaitha akeu süche do shi peni shiani. Eno aküpülü achine ye tsalo ye Alhou qemqo pelo küpütsa lu pekepu, eno ashilomi no aküpülü tsalo achine ye lo chosu vena paye, no ye mtha keke, mtha püzü pilu ani kugha shi, mtha püzü tolu ani kugha shi, no ye akipe do ampe küthü biti, ampe mishi ake lono Alhou kizü lo tsapütsa ghi shive kepu kutomo ani. Alhou züta ye ighono tughamnhei kighola ye kumoe, ikemu iza kelo ye aqanu kutolo küla thave ghi iza vechekeu züta ke. Tighenguno Alhou zülo pa züta kütüghau lu vena sakehu niye hipau pesü ishi pini shiani. Sümi akirithimi, alokütsümi, kükami, kivimi, sakiphemi kutomo achine lo, ni akipe lono, ni ampeu shi ake lono, ipi chosu püzü, mla püzü, kepu akugha shi, achipiu kugha shi ke lono, Alhou züta kütüghave pu kutomo, avesa vekeu, msümha shive keu, kiketa vekeu, züngui lo vekeu kutomo sholu sühugha anikini. Tighenguno niye ikükümsü ino pilu akeu ye Sümi ahukila pekila lo avesa akimi, timi no shiptha akimi, timi no heqhive akimi, timi no atsa yeghi koluve akimi, Sümi kiji püsave akeu tipaqo kümla lo akhoto shi lu peni shiani. Eno achine ye tsa ye, aghungu lo tsa ye, Alhou qemqo pelo no piju pe, mla ju pe, itha ju pe keu pa vike pi niye kümsü tsü lu ani. Kughengu aküpülü lo ghasüni aye, ghapinheveni aye, Judami qo no Jisü no kütsü ighi keu pa pe pe moni aye. Jisü hipau ye aye kha aktsüna qho shiveni cheni ipi pa ghasüveni aye, pa kugha pe pithi keu kutolo pithive ke, ikemu shikulupu kumo kehu, Jisü küpülü tsa huno ishi aye kha nha choi ghi vano oe. Tighenguno aküpülü ye achine tsalo ye keu ghola lono mu ayeza no lakhavelu chemokini, eno kughokulu, kükhakulu, kidikulu ye ayeza ye khilemu tsüghalu chemokecho. Tighenguno hipau kümsü kutoju tsüpeni ke lakhi hipau pesü pilu ani. Aküpülü ye pütüta no pülüni shikeu ghola ke, aküpülü ye pütüta no papeni shikeu ghola ke. Tighenguno khu nomu khu vilo, no ye hipau kuma tipa ye shimla ipive mlai. Choli mi vilo, no ye Sümi shimo kelo ye pithiveni ipive mla ke. Tighenguno tipaqo ye tsakhi kümsü kutoju masa kipu ani. Ninguno baptism qo vilo, charismatic yakulu shivelo pive mlai. Charismatic yakulu qo vilo baptism shivelo ishi pi pive mlai. Eno aye kha hipau ye kukeu shano, kumokeu shano mu pütüta no pülü keu ghola, pütüta no shinshi keu ghola uno pülü akeu qo ke. Tighenguno ayeza no mu maye achikana mangukana mu khuala kape khuala shemasa kepi tiye khilemu pilichemo eno tiye shilunichemo ke. Tighenguno tipaqo lo lakhi kümsü kutoju peni shiani. Simiqo no simiye kükhamo keu ghenguno mghachemo ipi picheni. Ikemu ino Alhou tsa lo jupkubzü pilo akeu ive thakulule tiye kumoi. Kushekea kükha kulu eno mghamo keu ighive chekeu ye tiye aqo no kumoi ikemu lüthü no Alhou no kümsü keu ghola xümo keu ghenguno Alhou zülo tomo keu ghenguno Alhou mlo kishikümo lüthü no saghi cheni. Lüthü no saghi keu huno akibo lo saghi cheni. Lüthü no saghi keu huno aqo aho lo saghi cheni eno tino mghamo ve cheni ke. Ninguno kuchesi lo jukelo ove keu lo Israel miqo xü lo Akhan, Akhan xine ghenguno Israelmi aghutomi pano shighitsügho pithive, titikhau Akhan nipu atianuli aqemi akuchou pu pithive keu ithulu ani. Kushekea Akhan no pinive keu kushe Akhan likhi akipini simo kea, ikemu Akhan ye Israelmi eno Israelmiqo Jeriko tupikiye lenge ghenguno kelo aza tsükeu no tilehi aghikeu kümtsü shipüsaveni lakhimu lumoni ipe, ikemu Akhan no Babylonmi phe akivi eno chandi eno ghikai ikipe küsüveghi. Titikhau Ai nagami leunge ghenguno pujukemu aphu aghulo shikeke, aki aghulo shikeke, Aghutomi khetoni kütha tokeu vekumo kumo levenani ipi püzü oi. Ikemu Ai nagami no Israelmi Aghutomiqo haqo püzü panongu shoi deghive, eno tipaqo lono Aghutomi pano shighitsügho pithive tse. Phughi kelo ye Akhan no pinive keu xine huno, tishi aqo aho lo Israelmi xü lo tishi mghamo keu saghive, pakibo lo mghamo keu saghive ke. Tighenguno mghamo keu sholuchekeu ye lüthü no Alhou zülo shipini, mlapini, pipini xükeu ghenguno akibo lo aqo aho lo mghamo keu saghi cheni kethono aqo aho no kumoi. Tighenguno, kunoqo no, sümiye kükhave masai ipi picheni keno, no Ampeu no Alhou zülo shikithelu ve, Alhou zülo xükithelu ve, Alhou zülo küpulu ve aye sümiye kükhava ke. Tighenguno tipau ghi lakhi vethalu peni shiani. Aghungu lo sakiphemiqo, ninguno aghungu lo Alhou tsa lo kiye pe panghi keno ithani. Eno ninguno pikeu huno akini pesü chilu akemiqo no tipau chilupu pula cheni. Tighenguno ningu kilemu chilu akemi sabde kepu kumoi. Eno kilemu ashilemi kite pesü aghungu lo chosüpu Alhou züta lo ghüzave pekepu kumoi. Tighenguno Alhou qemiqo süchou no Alhou qemasai. Eno süchou no achipiu achipi kumo pesü pilimasai. Ikethono nino ijepe ngove püzü, ashilemiqo kite pu püzü, panongu pelo Alhou zülo kitimive pekeu, Alhou zülo izave pekeu ye tiye ighono tsaphu tsaghi tsake. Tighenguno ishi Dimapur city lo, Dimapur püghi lo achineki shipiyemu, baptize kukho shipiyemu ipi akeu tsa lo ye. Iye, Sümi, phughi lo, aphu lo, akukuho kije peghikeu, akukuho kishisü peghikeu shiaghi ye, kükami no phuke, pano phu pano ina ke, chou, tishi mla nei, ipi aye aza süluvilo, tiye, kimu kumoi, ikemu, Dimapur city, Dimapur phughi ye, tiye Sümiu kumoi, eno tiye timi jeli kümtsü akü ake, kunono akini aghi püzü, kunono akü aghi püzü, ayeghi khangeno, timi tipanono, panono qhivekeu alo, kiu kiu vehupu ghenguno, develop shisüni ipimi tiye pano ghoke, ikethono, timi khunomu, pavilo noe shimla, noe tishimla ipi pive mlai. Tighenguno Dimapur phughi ye Sümiu kumoke, Sümi kholo kümtsü tipau amasai. Kuengu, Sümi no Dimapur ye niu ke ipikeu lono shia kümtsü no Sümi jumthi ke, tighenguno, Dimapur city ye timi kümtsü aküna pütü takini kana khülono, mlaitha keu eno kha keu ake. Tiye Dimapur ye Sümi khuala akükau no yaghi mkumoi, khuala akükau no phaina mkumoi, ikemu tiye timi jeli kümtsü no pütü tau kükhü kilishe no mlaitha eno ngo chekeu ke, tighenguno kümtsü no tipau vetha lupüzü shia dolo khülaye aloi. Eno ishi Western Sümi hoqo no Dimapur lo ayeghi momu akialu tipau ye, hipau ye, sisipe mla ipi akeu ye, Alhou zülo shipini no sakehu. Ishi nongu no ampe kütsü, ampe biti, momu ampe pungu, ampe msha akelo, Sümi ghenguno akivi kutomo mla phetsüni thono. Shikepu aküghashi, tishikepu aküghashi, Alhou zülo mghamo keu qeluvepüzü, opisha amzü zünguvena sake, opisha amzü lo müsümha shivena sake, tighenguno Sümi, Western Sümi hoqo pelono, ayaza, xaküthaipa pesü, association kümtsü lo tsüpe pa keu ye, kümsüju penike, nye, Alhou je lono, khuala shempe ve amo kemu, Alhou zülo mghamo keu qelono sake ghenguno, eno ove keu lo kutomo no, Alhou zülo mghamo keu sholusu ghenike ghenguno, hipau pesü, pisülu ani, chilve kemi, kümtsü lo, küma keu shilupeni, khuala jupüzü, pe ani keu kumoke ghenguno, nono inikelo, insakeu ghola lono inilaghi namu, atsa pi kümzü mla keu vecheo no kena oipi vetha luetsü no, Sümi kivipu shilupeni ye, atsa ikhoni hipau pesü pisülu ani.